Zɣ-issizwur n-ddunit ar ttɛbadn mddn ɣwalli ixlqn kullu ma illan. Asggwas ar asggwas ar ttaran maylli-asn d-imla sidi Rbbi. Ar ttaran f-mamnk a-tn-ittɛawan ɣ-kullu ma d-skarn. Ar smunun ilmma iwaliwn-an afad-tn-aqran tarwa-nsn. Issan middn n-kraygat tasut maylli ijran zɣ-issizwur n-ddunit ula ma ra-ijru ar isggran-ns. Ɣmkan a-s-ittyara Ttawrat d-Zzabur d-Linjil d-warratn n-lanbiya kullutn. Ar kullu ttinin f-ma iqṣad Rbbi zɣ-issizwur n-ddunit ar isggran-ns. Ɣ-issizwur ixlq Rbbi ignwan d-wakal. Ixwa wakal ur gis illi yat. Dln-t waman, ḥḍunt-t tillas. Ar ittkka rruḥ n-Rbbi f-udm n-waman. Yini sidi Rbbi: Ad-tili tifawt. S-tlla tifawt. Iẓr Rbbi is-tfulki tifawt. Ibḍu tifawt d-tillas. Ig i-tifawt azal. Ig i-tillas iḍ. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig ass amzwaru. Yini Rbbi: A-yili lhawa, a-ibḍu aman n-izdar d-waman uflla. Ig i-lhawa ignwan. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig wiss sin wussan. Yini Rbbi: Ad-kullu munn waman n-ddu ignwan ɣ-yan udɣar, afad-d-tban taɣart. S-illa ɣmka. Ig i-taɣart akal. Ig ilmma i-waman munnin amda. Iẓr Rbbi kullu mayad ifulki. Yini: Ad-tmmɣi tzgzut ɣ-wakal. Gin igulasn s-wamud-nsn d-isɣarn s-lɣllt-nsn. S-illa ɣmka. Iẓr Rbbi kullu mayad ifulki. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig wiss kraḍ wussan. Yini Rbbi: Ad-ilint tifawin ɣ-lhawa n-ignwan, ar mmalnt izmaz d-ussan d-isggwasn. Iskr Rbbi snat tifawin mqqurnin. Iskr tafukt ad-ttḥkam azal. Iskr ayyur ad-ittḥkam iḍ. Iskr itran ula ntni. Ig-tn-in ɣ-lhawa n-ignwan ad-isfiwn i-wakal. Iẓr Rbbi kullu mayad ifulki. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig wiss kkuẓ wussan. Yini Rbbi: Ad-ɛmmrn waman s-kullu ma igan lmxluqat ddrnin. Ilin ula igḍaḍ ar ttaylaln ɣ-ignwan. Iskr islman. Iskr aylaln. Iẓr Rbbi kullu mayad ifulki. Ibark-tn, yini-asn: Ad-tarum, tigatm, tɛmmrm imdwan d-wakal. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig wiss smmus wussan. Yini Rbbi: Ad-ilin lmxluqat ddrnin f-wakal. Iskr lwḥuc. Iskr ulli ula lbhayim. Iskr kullu ma iftun f-wakal. Iẓr Rbbi kullu mayad ifulki. Yini: Ad-skrx bnadm f-ṣṣurt-inu, ig zund nkki. Iskr Adam ɣakudan zɣ-wakal n-ddunit-ad. Isunfs-n ɣ-unfur-ns s-rruḥ n-tudrt, iwrri iddr. Iskr ilmma tawtmt zɣ-yan uzggum z-iɣzdisn n-Adam. Yawi-as-t-id ad-dids tili, ig-as ism Ḥwwa. Yini: Ra-imun urgaz d-tmɣart-ns. Hatni sin rad-wrrin gin yan. Ntni ur lsin yat, walaynni ur tn-isḥcim mayan. Iẓr Rbbi kullu ma iskr ifulki bahra. Tzri tdggwat, ifaw ṣṣbaḥ. Ig wiss sḍis wussan. Ɣmkad ad-kmmln ignwan d-wakal ula kullu ma gisn illan. Isunfu Rbbi ɣ-wiss sa wussan. Ibark wiss sa wussan, iẓli-t zɣ-wussan yaḍni, acku isunfa gis ɣ-twuri lli s-ixlq kullu ma illan. Iẓẓu sidi Rbbi yat talɛrst ɣ-tmazirt n-Ɛadan. Issmɣi-d gis kullu ma igan asɣar icwan ɣ-iẓri ula i-umcu. Tili yat tsɣart ɣ-tuẓẓumt n-talɛrst ism-ns tasɣart n-tudrt idumn. Tili tayaḍ ism-ns tasɣart n-tawssna n-ma ifulkin ula ma yuxcn. Ig sidi Rbbi argaz ɣ-talɛrst a-ikrz akal, igabl-t. Yini-as: Ad-tcttat ɣ-kullu tisɣarin n-talɛrst, abla tasɣart n-tawssna n-ma ifulkin ula ma yuxcn. Awr zɣ-gis tcct nttat, acku ass nna zɣ-gis tccit, ra fllak ttut tagat n-lmut. S-wawal-ad as-iqṣad Rbbi kra ifulkin, acku ira gisn ad-munn d-uɣaras-ns s-nniyt d-lxaṭr, ar bdda ttfraḥn s-rrḍa-ns, ur d s-bzzz ula s-ifaddn. Iwṣṣa-tn ad-ur-ccin ɣ-tsɣart-an. Babat-nx Adam d-innat-nx Ḥwwa, illa darsn kullu ma igan lxir, tfulki talɛrst bahra. Ira Rbbi ad-asn-yakka kullu ma ifulkin, ɛicn bdda ɣ-laman d-lhna. Imma ntni ur swangmn is ẓḍarn a-sxṣrn kullu lxir lli darsn illan.